Espérant ayeke tongana bamara so atumba nyama ti lo jusqu'à lo blessé nyama ni awe. Lo yeke gue jusqu'à titene lo gbu nyama so titene lo te be ti lo. Et be ti nyama so ayeke témoignage so mo yeke tene. Ngba lakue na ti mabe, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Espérant, espérant, e girisa pepe titene e partager émission so na a-ita ti e. Tongaso ala lingbi ma tënë ti Nzapa so e yeke tene na yanga ti sango titene akpi mabe ti ala. Ngba lakue ti mabe, fade e yeke témoigner iri ti Jésus. Ciao. Oh, espérant, kota ngia asi be ti mbi laso titene tene na e na ndö ti tënë so atene: na mbage ti zo wa laa mo yeke? Mo yeke na mbage wa? Mo yeke na mbage ti koti, wala mo yeke na mbage ti gati, ou wala gere ti mo ayeke na ya ti mbage ni use kue? E ke vivre na ndö be ti gigi so, ita. Bukulubu ti bingo ayeke gi lege lakue titene akanga lege na e amolenge ti Nzapa. Mo baa, bukulubu ti bingo aye daa ape. Bukulubu ti bingo aye daa titene mo sigi na ya ti bukulubu ape. Mo ngba toujours na ya ti vukongo ndo. Parce que na ya ti vukongo ndo, wa ayeke daa ape, lo ke pete mo na ya ni. Mo baa, ayeke tongana zo ti kanga. Bukulubu ti bingo aye titene mo ngba tongana zo ti kanga. Gbe ti ngba ti lo tongaso si lo utiliser mo. Mais mbi baa mo, mo yeke sigi na ya ni na iri ti Jésus parce que mo yeke molenge ti Nzapa. Bukulubu ti bingo, vukongo ndo na ya ti gigi. Aye so kue mo sara ayeke bingba so, aye ni ayeke bukulubu ti bingo. Mo baa ke ye tongana ngu ti mo ayeke hon, mais ye oko ayeke avancer ape. Parce que mbeni maboko ti wato sioni laa aluti ti kanga lege na mo, ti opposer na mo, ti résister na plan so Nzapa aleke ngbanga ti mo. Na lege ti maboko ti Nzapa mbi baa mo, mo yeke réussir. Na ya ti mbeti ti Genèse, mo baa, na ya ti mbeti ti Genèse 1, verset 2, mbeti ti Nzapa atene, Nzapa so si lo leke yayu, Nzapa so si lo leke sese. Mais mbeti ti Nzapa atene na ni, na ya ti mbeti ti Genèse kozo na création, verset 2, e baa ye so asi, na sese ayeke senge senge. Ye ayeke daa pepe. Nzapa aleke ye, comment Nzapa apeut leke ye si ye amanke? Mo baa, e gue. Bingo ayeke na le ngu so ali. Yingo ti Nzapa aduti na ndö le ti ngu. Mo baa, bukulubu amu ndo, akanga lege na Nzapa. Mais il faut que Nzapa atene tënë. Nzapa azi yanga ti lo. Yingo ti Nzapa aga, bukulubu akanga lege ti yingo ti Nzapa, ake hon ape. Yingo ti Nzapa ake tambula gi na ndö ti ngu. Ho! Ngu so Nzapa asara apeut ti kanga lege na Nzapa tongana nyen? Mais Nzapa azi yanga ti lo atene non, zia si sese asi. Et sese asi. Ayeke na mo titene mo utiliser même langage so Nzapa atene na ya ti bukulubu, na ya ti résistance. Ndo so lege ayeke daa ape, tene mbi hunda titene lege asi. Ayeke na mo ti zi yanga ti mo ti ordonner taa so Nzapa aye. Tongaso Nzapa atene sese asigi, ndo adengi. Angu so kue so amina, angu so kue so adisparaître, sese amu ndo kue. Et fini akomanse ti vivre na ndö ti sese. Ngu amu ndo, akeke apeut ti sigi ape. Ngu amu ndo, anyama apeut ti vivre ape. Ngu amu ndo, zo apeut ti vivre tongana nyen? Mais tongaso Nzapa atene nyen? Zia si sese asi. Nzapa azi yanga ti lo atene tënë, ye kue aduti nzoni. Parce que mo yeke zi yanga ti mo ti tene tënë, mbi baa ye kue aduti nzoni na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Ita, gigi so e yeke vivre so ayeke gigi so ayeke bukulubu ti bingo ayeke sara kua. Tene mo ti mbi so, mbi duti so, mbi duti ti mbi aproblème zo ape. Non, zo ahanda mo ape. Gi bongo so mo yu so, zo acontre mo. Bukulubu ti bingo alondo awe. Hein? Gi dutingo so mo na sewa ti mo aduti senge so, bukulubu ti bingo ayeke d'accord ape. Kua so mo wara, ala yeke d'accord ape. Senge diplôme so mo wara so, aga ye ti kota be, aga ye ti opposition. Azo ti quartier alondo na mbage ti mo. Même gi sachet so ndade ti koli ti mo aga ni, baba ti mo aga ni na yanga daa, aga ye ti kota be, atene ti ala tongana ala si ala wara kobe si ani wara ape, aga kota be. Mbi tene na mo mbeni wali na mbage ti Nola, so mbi baa lo, lo yeke nduru atene ti mbi, mbi hinga. Mo londo na Bangui, mo gue na Nola, ti gue ti baa amama likundu so, titene tongaso asara mo yoro, si mo zi koli so ayeke douanier na maboko ti mbeni wali. Koli so ayeke marié na wali ti lo. Wali ti koli so ayeke zo ti fango mbeti. Mo baa, wali ti koli so ayeke zo ti fango mbeti. Mais tongaso atoka koli na Nola awe. Molenge wali so mo baa koli ni, nzara ti lo asara mo. Ita, baa gi tere ti mo, mo duti tongana so ape. Bukuru mo yeke tara aye kue na tere ti mo. Me na yanga ti mo, mo peut ti sara ye. Molenge wali so ague asara yoro. Atene na mbi atene non, ni baa mama so awe. Mama ni atene ni gue ni vo pain. Ni ga na ni, tara ni vo pain so ni ga na ni awe. Ni sara yoro so koli ni ayeke tumba wali ni biani. Koli so ayeke ti tuka nginza na wali so na Bangui awe. Chèque so ayeke tuka wali so ayeke ti tuka ni awe. Téléphone, koli, wali ni airi koli, koli ni amu akoro ape. Wali so atene non. Ni pe ti baa ye tongaso ague na le ti ni ape. Ni na koli ti ni yeke nzoni. Me lo si na Nola mbeni ye apassé. Ni yeke engagé titene ni tene na bukuru busu ti akiti. Wali so akomanse na sambela. Lo gue lo baa pasteur ti lo. Ala mu moment ti jeûne na prière. Prière akomanse ti kporo na Bangui. E laa e yeke duti e kâ na Nola. Na mlenge wali so mbi tene mo, mo yeke baa ye so ayeke si ande na mo. Atene mo mlenge wali ni ande lo yeke sambela mingi, me asambela ti lo so asara ye oko. Mbi tene mo yeke baa ye so ayeke si ande na mo. Tongana mo tene mlenge wali so ayeke sambela so, mo yeke tenir ande devant ti lo ape. Mbi hinga, parce que mbi hinga ngangu ti sambela. Asi na mbeni ngoi, koli ni angba amu lege ahon. Wali ahunzi prière ti lo ahunzi. Wali atene ni descend na Nola ti gue ti baa koli ni. Wali ti gue, koli ayeke. Wali apayer lege ague asi. Lo ti gue si mlenge wali so ka so ka na lo lango. Mlenge koli asi. Lo gue lo hunda da ti koli ti lo, ngba lo hunda, lo gue si wara mlenge wali laa. Koli laa ahon na mission na mbeni akete akoro. Lo mu a-ita ti lo akanga yanga da. Pika mlenge wali so, blessé lo na lame. Blessé lo kirikiri. Angba tene na koli ni ande koli ni o. Baa, il faut mo kiri rapidement parce que même ti ngangu asi ka. Amu wali ti mo ague na hôpital. Lo yeke na ngo ti 3 mois. Goyo, ti tene mo intervenir. Koli adi ga décision so lo baa gi wali ni ande non, ni na mbeni akue sanga mo ape. Hein? Mu 300 000, ye gi mo kiri na Bangui, ni besoin mo ape. Wali ti ni, pardon, ngba ti Yezu koli ni sara gbe ti mo. Mo baa ngangu ti sambela. Alibéré mlenge wali so, alibéré mlenge koli so. Mo baa, koli so, ta fani wali so engagé bien ti prière ape, koli ti lo, mbeni zo nde aga arraché na maboko ti lo. Asara si ambeni ti amlenge ti Nzapa ayeke dema laso. Parce que ala yeke baa gi ye ni tongaso ayeke gue. Non! Mo yeke baa comportement ti koli ti mo ayeke changé. Linda ya ti sambela. Bukuru bu ti bingo laa akomanse. Mo baa comportement ti wali ti mo akomanse ti changé, linda ya ti sambela. Bukuru bu ti bingo laa akomanse ti sara kua. Bukuru bu so ayeke zi lege na iri ti Jésus. Ta ti so Nzapa atene. Fade sese aga, fade lumière aga, e lumière ti Nzapa afa ya ti bukuru bu, ndo aga nzoni kue. Mbi baa ndo aga nzoni na ti fini ti mo na iri ti Jésus. Ya mlenge ti Nzapa e toujours na mbeto. E yeke toujours na mbeto. Hein? Alors que, voilà, so e doit ti du na courage. Parce que Nzapa so ayeke na e so ayeke lo so lo yeke na ngangu kue. Nzapa so ayeke na mbage ti e so ayeke Nzapa so ayeke na ngangu kue. Mbage wa laa mo yeke daa? E tene mbage wa laa mo yeke daa? Mo so mo yeke na mbage ti Nzapa mo yeke tene tene na mbeto? Mo so mo yeke na mbage ti Nzapa mo yeke tene tene na mbeto? Non! Mo yeke tene tene na mbeto ape. Tene ti lo so lo yeke na e ayeke lo so lo yeke na ngangu kue. Tene ti lo so lo yeke na e ayeke na lo so lo na ngangu kue. Mo doit du na courage. Ngba ti nyen? Na ya ti gigi so e vivre so, mbeni côté oko so existe ayeke daa ape. Ti tene o mbi ti mbi, mbi duti na mbage ge, mbi duti na mbage ge. Non. Akôté use a existe ape. Ti tene o mbi sara gere ti mbi na ndö ti balance na mbage ka, mbi sara mbage gere ti mbi duti na mbi. Non. Ayeke marché ape. Ayeke na mo ti mo choisir côté oko. Ou mo gue na mbage ti gauche, ou mo gue na mbage ti droite. Ou mo gue na mbage ti Nzapa, ou mo gue na mbage ti bukuru bu ti bingo. Ayeke na mo ti tene mo choisir. Bukuru bu ti bingo ayeke sara si mo yeke baa ndo ape, le ti mo avuko. Ka na mbage ka so ye kue avuko. Aye kue aga gi kirikiri. Aye kue ayeke kpingba. Me na mbage ti Nzapa, Nzapa ayeke lumière. E lumière ti Nzapa ayeke zi na mo lege na iri ti Jésus. Lumière ti Nzapa zi na mo lege na iri ti Jésus. E baa so prophète Élie abaa tënë ni ahon ndo be ni awe. Atene e yeke gue ande tongaso ape. Zo ala, ala yeke gue na mbage ti koti, ala yeke gue na mbage ti gati, ala yeke gue na mbage ti koti, ala yeke gue na mbage ti gati. Mais finalement vrai Nzapa ni ayeke zo wa? Ala fa na e zo wa laa ayeke Nzapa ni. Baba, na ya ti mbeti ti 1 Rois 18, à partir ti 18. 1 Rois 18. Baba, tere so. 1 Rois 18. E diko, à partir ti verset 21, e diko 21 kozo. Wa, roi, prophète atene. Na Élie aga ndulu na azo kue so lo tene: Fade e tambela lakue laa oke tongana wazin na lege ti tene use? Tene use ayeke daa ape. Lege ayeke gi oko, baa gere ti mo, mo zia ndo daa. Baba, Élie abaa gere ti azo na mbage ti Nzapa, gere ti azo na mbage ti Baal. Lo tene, tongana l'Éternel ayeke Nzapa, e tambula na peko ti lo. Me tongana Baal ayeke Nzapa, e tambula na peko ti lo. Na azo akiri tënë na lo pepe. Yanga ti ala akanga. Parce que azo ayeke tambula na lege use. Mo sara Nzapa na kota laa, na bi mo gue ti servir Satan, ayeke marché ape. Ayeke marché ape. Mo sambela Nzapa na mbeni kete kamba na gbe ti mo, ayeke marché ape. Mo sambela Nzapa na mo na mbeni kete ye so, baba ti mo amu na mo, ata ti mo amu na mo, mo yeke tambula ni, ayeke marché ape. Ayeke marché ape. Nzapa ayeke tongaso ape. Baba, Élie amu na ala ngoi. Élie amu na ala ngoi. Ala londo. Tongana Nzapa laa ayeke Nzapa, e londo e sara sacrifice. Élie azia na ala temps. Ala commence ti mu abagara ti ala ti fa. Ala commence ti mu abagara ti ala ti fa. Ala fa abagara, ala dekongo na ndapre jusqu'à lakui, Nzapa ti ala asi ape. Ala dekongo lakui. Élie atene non, Nzapa laa ayeke so. Nzapa so, lo kue lo yeke sara kua mingi, lo fatigué. Peut-être lo fatigué. Peut-être lo gue ayo. Ala iri lo, ala iri ndo gba, ala commence ti fa tere ti ala ka nyen kue, Nzapa ti ala aga ape. Baba, na verset 40. Verset 38. Baba, 38 so, à partir du verset 38, ti mbeti ti Rois 18 so. Hein? Élie atene, tongaso, wa ti l'Éternel alondo. Asi tour ti Élie awe. Na hunzi offrande so azo na wa, na keke, na kete, na tënë, na pupu, na ngu so ayeke na ya ti caniveau so nga. Baba, wa, Élie asambela tënë so a tene ge so. Wa ti Nzapa alondo na nduzu aga ti gbi sandaga so Élie asara. Comme Élie azi fade du, si ala tene ti ala kue caniveau ge so. Élie azi du, atuku ngu na ya ni, wa ni aga gbi ngu so kue. Baba, pupu ti Nzapa alondo na nduzu, adescend na wa. Wa aga gbi ngu, lakue baba, wa aga gbi ngu. Azo kue atene Nzapa laa ayeke l'Éternel. Baba, na verset 40. Ndo so e gue daa, na Élie atene na ala, e gbu aprophète ti Baal, e zia mbeni oko ti ala pepe, akpe pepe. Na e gbu ala na Élie ague na ala na ngu ti Kison na lo fa ala kue. Baba, ti tene mo wara victoire. Ti tene mo duti na mbage ti Nzapa. Mbage ti Nzapa ayeke mbage ti victoire. Il faut awato sioni so adoit ti ti. Ayeke ti tene mo zia ala ape. Tongana mo zia ala, ala yeke ngba toujours ti ala poursuivre mo. Élie amu ala, Élie aramasser ala tout. Afa ala. Et fadeso siriri aduti na ya ti kodro. Mbi baa siriri ayeke duti na ya ti sewa ti mo na iri ti Jésus. Mbi baa siriri ayeke duti na ya ti sewa ti mo na iri ti Jésus. Baba, Samuel. Aphilistin alondo, e ke gue na Samarie ti gue ti gbu ala kâ ti gango na ni. Nyen laa asara, ala sara nyen? E hinga ape. Aphilistin alondo awe. Alléluia. Aphilistin alondo awe. He, nyen laa ala sara nyen? Gango ti ala laa, ala yeke ga. Tongaso si Géhazi, prophète ti Élisée, zo ti kua ti Élisée, boi ti Élisée abaa ala yeke ga, lo dekongo atene baba, baa ndo na li ti hoto. Baa zo so ayeke ga so, e sara tongana nyen? Na ya ti mbeti ti 2 Rois 6, 15. E ke diko kâ, Élisée atene, na verset 15. Baba, Élisée atene, tongana boi ti zo ti Nzapa alondo na ndapelele, na lo si na gigi, na nda baa aturugu mingi na ambarata, na apusu ti ambarata alondo ayeke gue na mbage mbage. Na boi ni atene na lo, ai, mveni ti mbi, fade e ke sara nyen? Na lo kiri tënë, na lo tene, sara mbeto pepe, tënë ti ala so ayeke na i ayeke mingi ahon ala so ayeke na ala. Na Élisée asambela, l'Éternel, mbi hunda na mo, mo lungula le ti lo si lo baa ndo. Et l'Éternel alungula le ti pendere koli so, lo baa ndo na lo baa ambarata na apusu na ambarata ti wâ so asisingo na tere ti Élisée. Baba, le ti lo akanga. Le ti lo akanga. Mbeto ayeke gbu lo. Lo baa gbu gurupu ti bingo. Ye so ayeke si na awa mabe mingi laa. Mbeto agbu mo. Au lieu que mo zia be ti mo na be ti Nzapa, ayeke ti mo ti baa ndo na mbage ti koti. Ayeke ti mo ti baa gi ye so gbu gurupu ti bingo so aga na ni. Mo yeke na mbage ti Nzapa, zia mbeto. Baa tënë so si prophète Élisée atene. E yeke na mbage ti Nzapa, lo so lo yeke na e ayeke kota ahon lo so lo yeke na ndobe ti gigi kue. Lo so lo yeke na e ge, lo yeke kota, lo hon lo so lo yeke na mbage ti aPhilistin. Nzapa azi le ti lo, tongana Nzapa azi le ti lo, baa comment turugu so a encercler ala. Turugu ayeke na tere ti mo. Mo hinga tongana nyen? Mo yeke na mbage ti Nzapa. Mo baa comment cortège présidentiel ayeke hon. Mbi fa na mbeni image, mo baa cortège présidentiel so ayeke hon. Comment so achar, comment so aturugu ayeke encercler voiture ti président ti tene hon. Mais mo, mo yeke tongaso. Tant so mo yeke hon, a-ange ti Nzapa ayeke na char, na feu, la ayeke contrôler mo. Mbeni ye oko so si wato sioni apeut ti sara na mo ape. Apeut ti toucher mo ape. Awa. Eli asambela Nzapa. Eli atene: Baba, kanga le ti ala. Amu lege ala ga kanga le ti aturugu so, aturugu so aga linda ti kodro sans que ala reconnaître. Aveuglement, ala gue linda Samarie, ague arrêter ala. Azia ngombe ti ala tout, adépouiller ala. Amu na lege fa ti ala kiri, ala kiri produit. Mbi baa wato sioni so ayeke dekite. Ayeke insister, ayeke tene lo yeke gue ti linda ti sewa ti mo. Mbi baa lo, lo yeke duti dépouiller na iri ti Jésus, lo yeke kiri maboko vide. Aye so kue lo ga ni. Aye ti sioni so kue lo préparer ti ga ni na ndobe ti mo, ti zia na ya ti sewa ti mo. Aye ni kue, ayeke dépouiller lo na ni na iri ti Jésus, ni laa mbeti ti Nzapa atene. Na ndobe ti keke ti croix. E baa Jésus Christ amu ala. Jésus Christ azi ngangu na maboko ti ala. Lo kpo ala na ndobe ti keke ti croix. Mbeni ngangu oko ayeke na maboko ti ala encore ape. Tongana mo yeke na mbage ti Nzapa, mo yeke na mbage so, mo yeke na mbage ti victoire. Ye oko ti wato sioni si apeut sara mo, ayeke daa pepe na iri ti Jésus. Wa. Ala ga na ngombe na maboko ti ala. Mais ala kiri maboko ti ala vide. Moïse a défier aturugu ti Pharaon. Na ya ti mbeti ti Exode 7, 10 à 12, e baa so Moïse a défier ala. Moïse ague, il fallait que nzapa ti Égypte ati, titene amolenge ti Israël asigi. Tant que nzapa ti Égypte ati ape, mo peut ti sigi ape. Hein? Nzapa ti Bangui adoit ti ti, titene mo sigi na ya ti situation so. Tant que nzapa ti Bangui so ati ape so, ala yeke kanga lege na mo. Ni laa Moïse atoka tene na Aaron. Na mbeti ti Exode. Awa, na ya ti mbeti ti Exode 7, 10 à 12. Moïse atene na Aaron. Na devant ti Pharaon. Awa, Genèse 7. Awa, Exode 7, 5 à 12. Awa, Moïse atene na verset 5. Na Moïse, fadeso azo ti Égypte ahinga mbi yeke l'Éternel. Na lani so mbi ya ti ti mbi na ndobe ti Égypte. Sala si amolenge ti Israël asigi na popo ti ala. Moïse na Aaron asara tongaso, ala sara tongana l'Éternel a commandé. Wa, na ngu ti Moïse ayeke 80 ans. Tant so Moïse atene. Moïse a défier, atene na Aaron: Zia bâton ti mo so na sese. Zia keke ti mo so na sese. Tant so lo zia ni na sese, keke ni akoma ti mene angbo. E gue na verset 12. Verset 10. Ka e continuer. Na Moïse na Aaron ague na gbele Pharaon. Na ala sara tongana l'Éternel a commandé. Aaron abi keke ti lo na sese na gbele ti Pharaon na azo ti lo. Na keke ni aga ngbo. Na Pharaon airi awa dendia. Azo ti mbangu ti lo so. Ala so ayeke azo ti voro nzapa ti Égypte. Na ala sara tongana so si Aaron asara. Azo oko oko kue, ala bi keke ti ala na sese, na keke ni aga ngbo. Me keke ti Aaron amene akeke ti ala kue. Na be ti Aaron, be ti Pharaon akpingba, na lo ma ala pepe lege oko tongana l'Éternel atene. Mo baa wa? Adéfi ni ayeke commencé depuis. Ayeke mo oko la ayeke si na mo ape. Moïse, Nzapa la atokua lo. Lo gue lo yeke sara ye ti kpene. Me wato sioni kue ayeke sara ye ti kpene. Mbao, puissance kue ayeke na wato sioni. Me puissance kue ayeke kete. Iri ayeke mbao. Iri ayeke kete force. Ayeke magie, ayeke na ngangu ape. Me ngangu ti yingo vulu ayeke ngangu so aga kozo na sese. Tongaso e tene fade ayeke yingo vulu la asi kozo na sese. Avant ti tene mbao so asigi. Donc yingo vulu ayeke na ngangu so ahon ye kue. Yingo ti Nzapa aga atambula ndo ti sese. Mbao ni ayeke na ndo wa? Mbao ayeke daa ape. Ni la Nzapa atene, zia si bingo lumière asigi, lumière asigi. Baba, me ya koso bukuru buti bita kanga na ngangu ti yingo vulu ayeke daa ape. Ngbo ti Aaron akoma ti mene angbo so kue na lê ti ala. Oui, mo kue mo sara, a fa na mo ye kue yeke na mbao. Ngbo ti ala asigi. Me ngangu ni ayeke so, rapport de force asi. Ngbo ti Aaron amene ala tutu, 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 tutu. E anzapa ti Egypte kue amene ni awe. Nyen la mo yeke sara nyen? Titene mo mene anzapa so ayeke na Bangui, so ayeke kanga lege ti célibat, anzapa ti célibat, anzapa ti addiction, anzapa ti tenengo mvene, anzapa ti adultère, anzapa ti nzi, anzapa ti sarango sioni na zo, anzapa ti kobela, so ayeke tambula na ya ti Bangui, na ya ti RCA, na ndo kue, ayeke titene mo mene ala tongana zame bâton ti Aaron na sese. Bâton ti Aaron ayeke mbeti ti Nzapa so mo yeke na ni. Na lege ti mbeti ti Nzapa so mo yeke na ni, aye so kue wato sioni aga devant ti mo, mbeti ti Nzapa ayeke mene ni. E mo yeke duti na liberté. Ngangu encore na Egypte ape. Amolenge ti Israël akpe ti mbaka tongana nyen? Nzapa ti Egypte amene ala awe. Aaron ague amu anzapa ti Egypte kue na ya ti maboko ti lo. Laa lo yeke tambula, ngangu ti ala encore ayeke daa ape. Asara si amolenge ti Israël asigi. Sigingo ti ala, ala sigi na richesse. Avant ti mo sigi ya ti situation so, il faut mo mene anzapa ti kodro ni na lege ti tënë ti Nzapa so mo yeke na ni. Nyen la Nzapa atene nyen concernant santé ti mo? Nyen la Nzapa atene nyen tongana mo yeke prêt ou prête titene mo marié? Nyen la Nzapa atene nyen tongana établissement ti mo ayeke nyen na ya ti mbeti ti Nzapa? Ye so mo wara, ye so mo ma na be ni ti mo engagé ni contre force so si aga na mbage ti mo. Ngangu ti tënë ti Nzapa ayeke mene ni. E ngangu ti tënë ti Nzapa amu na mo liberté. Mbi baa mo, mo yeke wara liberté na iri ti Jésus. Voilà. Esther, mo yeke duti tongaso ape, ita. Molenge wali, duti gi tongaso ape. Baa koli ti mo akoma ti ga ya, akoma ti ga keke, zi yanga ti mo, mo tene tene. Esther amarié. Kota cérémonie royale. Azo kue asara ni, zo kue abaa. Me lo ti de lo duti gi tongaso ape. Mari ti me so alondo Haman. Bukuru buti bingo alondo ti kanga lege na Esther, ti empêcher Esther ti jouir mariage ti lo. Mais Esther alondo asara défi. Na ya ti Esther 6, verset 13. Hein? Esther alondo. Parce que Haman empêché, Haman kanga lege complètement na lo titene lo vivre mariage ti lo. Esther alondo na lege ti sambela. Esther alondo na lege ti sambela. Esther alondo na lege ti sambela. Esther 6. E baa so verset 13. Nyen la apassé gi nyen? Hein? Mama. Na Haman afa na wali ti lo Zeres, na andeko ti lo kue, ye kue so aga na ndö lo. Tongana so wandara ti lo na wali ti lo Zeres, lo fa ndara ti lo. Ala tene na lo so, tongana Mardochée, na lo so mo komanse ti ti na gbele lo, ayeke ale ti Juif, fade mo hon lo pepe. Me fade mo yeke ti encore na gbele ti lo biani. Mama, ala tene na lo. Tongana koli so lo yeke ale ti Juif, tongana lo yeke na mbage ti Nzapa, mo yeke ti na gbe ti lo. Mama, wali ti Haman atene na lo. Lo komanse ti fa babata ye so lo ke wara. Atene so, attention. Koli so mo tene mo yeke ti tiri na lo so. Na place ti kua mo tene mo la mo yeke gagné. Mo yeke baa ye kue titene mo sara si lo yeke ti na poste. Me tongana Nzapa laa aza lo ka, sara ange, fade lo yeke za kota kamene na tere ti mo. Mbi baa kamene ayeke kiri na ya ti camp ti wato na iri ti Jésus. Ala, wali ti lo atene fade mo yeke ti na gbele lo encore. Mbi baa wato sioni so ayeke ti na gbele ti mo, parce que mo yeke na mbage ti Nzapa na iri ti Jésus. Mama, ita, za mo kpingba na ya sambela. Mo kpingba na ya sambela. Na verset 8, e baa so, hein? Zia ala ga na bongo ti gbia so ala yu, na mbarata so gbia atambula na ndö be ni, na ala zia couronne ti mbarata ti gbia na li ti lo, na li ti mbarata ni. Zia bongo ni na mbarata so na ti ti mbeni zo so kozo ni acommandé gbia si, na mbeni commandant ti gbia si ayu zo so na bongo ni, zo so be ti gbia aye ti iri lo, ti sala si lo tambula na ndö mbarata na kota place ti kodro. Na ato mbela na gbele lo atene, sala tongaso, sala tongana zo so be ti gbia aye ti ya iri ti lo. Mo baa atene, lo oko lo koma ti zi yanga ti lo tene, asara tongaso, e honneur ni amu akiri na ndö be ti Mardochée. Mo baa Mardochée so si lo ti koma ti sara sioni na ala. Me fadeso Nzapa amu sioni so lo sara, amu akiri ti sara nzoni na Mardochée. Parce que wato sioni aye titene mo kite na place ni, lo laa lo yeke kite, mo yeke mu place ti lo na iri ti Jésus. Aman atene, lo pensé que ayeke ni laa fadeso ni yeke wara honneur. Lo pensé que ayeke ni laa ni yeke wara fade privilège so. Mais renversement de situation. Parce que Mardochée ayeke na côté ti Nzapa. Ye ni kue akiri na mbage ti Mardochée. Mbi baa faveur akiri na mbage ti mo. Mbi baa honneur akiri na mbage ti mo. Mbi baa promotion akiri na mbage ti mo na iri ti Jésus. Mbi baa droit ti mo ayeke rétabli na iri ti Jésus. Tënë ti mvene so ala tene na ndö ti mo ayeke kiri na ndö ti ala, e vérité ayeke fa tere ti lo na gigi na iri ti Jésus. Mama, Aman amu lo ague afâ lo. Aman amu lo ague afâ lo. Paul a défier mbeni zo so airi atene Elymas. E baa na ya ti mbeti ti Actes 13, 9 à 11. Elymas ayeke zo so ayeke sara ye ti magie. Lo yeke troubler li ti azo kirikiri. Azo ayeke kpe na mbage ti koli côté kirikiri ahinga pepe. Mais Paul, na ya ti mbeti ti Actes 13, 9, e baa ka so Paul angba ga wara lo. Tene ti ala Paul atene, mais Saul, lo so adi iri ti lo Paul nga, lo si na Yingo Vulu, lo baa lo mingi. Lo tene, oh, mo so mo si na handa, na sioni kue, mo melenge ti diabolo, melenge ti diable, mo wato ti ye ti mbilimbili kue. Laa ayeke vuko na ndö ti mo, e lê ti lo akanga. Lê ti lo akanga. Na mbage ti Nzapa bukurubu ti bingo ayeke dä ape. Me lo koma ti tene lo tourner azo, Paul atoka lo na ya ti bukurubu ti bingo. Awato sioni so kue alondo na ya ti bukurubu ti bingo ayeke ga na mbage ti mo. Parce que mo yeke na côté ti Nzapa. Mbi baa ala kiri na ya ti bukurubu ti bingo na iri ti Jésus. Na lege ti ngangu ti sambela ti mo, sambela ti mo ayeke ya ala ti gue ti bi ala lege ti bukurubu ti bingo na iri ti Jésus. Ala yeke tatara ndo, lê ti ala ayeke vuko, ala yeke hinga ndo so ala ga dä ape. Tongana so ti aturugu so alondo na mbage ti aPhilistin ti ga na Samarie. Boi ti Nzapa asambela, lê ti ala akanga, ala gue, ague ali da ti kodro, sans que ala gue ti ya ti gbanda, ala ti ya gbe ti gburgia. Mbi baa wato sioni kue ati ya gbe ti gburgia ti ala na iri ti Jésus. Nyen laa mbi yeke sara nyen? Titene e hunzi na ni, kozo ni atitene mo ga molenge ti Nzapa, il faut mo mä na be. Ni laa mbeti ti Jean. Mo mä na be titene mo ga molenge ti Nzapa. Jean 10. Mbeti ti Nzapa, tongana mo mä na be ape, mo peut ti ga molenge ti Nzapa ape. Jean 10, 27. Atene lani. Na verset 27. Ngasabaga ti mbi ama yanga ti mbi. Na mbi hinga ala. Na ala tambula na peko ti mbi. Mbi mu na ala fini ti lakue lakue. Na fade ala kui pepe. Na zo alingbi ti kpala ti kamata ala na ti ti mbi pepe. Il faut mo duti ngasabaga ti Nzapa. Ngasabaga ti Nzapa ala yeke ma yanga ti Nzapa. Nzapa atene, ye ti sioni ayeke si na ngasabaga ti ni pepe. Jésus atene, fade ni yeke baa ndo na ndö be ti ala. E fade mbeni zo aga ti toucher ala na maboko ti ni ape. Tongana mo yeke na mbage ti Nzapa, zo oko so ayeke ti toucher mo ayeke daa ape. Ni laa Jésus ahunda na mo. Ga na mbage ti lo. Quitter camp ti wato sioni. Ga na mbage ti Jésus. Tongaso vie ti mo aduti na sécurité.